မႂ်ႇသုင်တင်းသဵင်ႈၶႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉ ၶႃႈတေလၢတ်ႈၼႄလွင်ႈပိုၼ်းဝဵင်းလူင်တူၼ်ႈတီးႁဝ်းဢိတ်းၼိုင်ႈၶႃႈ။ ဝဵင်းတူၼ်ႈတီးၼႆႉ မၢၼ်ႈၶဝ်ႁွင်ႉဝႃႈ တွင်ႇၵျီး၊ တႆးႁဝ်းမၢင်ၸိူဝ်းသမ်ႉ ၵႂႃႇယိူင်ႈၸွမ်းမၢၼ်ႈသေ ႁွင်ႉဝႃႈ တွင်ႇၵျီး။ တႆးမၢင်ၸိူဝ်းသမ်ႉ ၵႂႃႇပိၼ်ႇဢဝ်ၵႂၢမ်းမၢၼ်ႈၼၼ်ႉ မႃးပဵၼ်ၽၢႆႇတႆး ႁႄႉဝႃႈ ဝဵင်းလွႆလူင်ၼႆၵေႃႈသမ်ႉမီး။ ပဢူဝ်းၶဝ်ၵေႃႈ ႁွင်ႉဝႃႈ ဝဵင်းတွင်ႇၵျီးၼႆ ၼင်ႇၵဝ်ႇၶႃႈ။ ၵဵဝ်ႇၵပ်းလူၺ်ႈဝဵင်းတူၼ်ႈတီးၼႆႉသေ ၸၢဝ်းၶိူဝ်းပဢူဝ်းၶဝ်မၢင်ၸိူဝ်း ဢမ်ႇလဵပ်ႈႁဵၼ်းပိုၼ်းလီလီသေ ႁႄႉဝႃႈ ပဵၼ်ၸၢဝ်းၶိူဝ်းၶဝ် မႃးတႄႇတင်ႈဝႆႉ။ မိူဝ်ႈတႄႇမၼ်း တီႈဝဵင်းလူင်လုၵ်ႈၼႆႉ ပဵၼ်ဝၢၼ်ႈပဢူဝ်းၶဝ် ယူႇသဝ်းမႃး ၸဵမ်လႂ်ၸဵမ်လႂ်ယဝ်ႉ။ တူၼ်ႈတီးဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉၵေႃႈ ပဵၼ်ၵႂၢမ်းပဢူဝ်းၶဝ်ၼႆၵေႃႈဝႃႈ။ ၽၢႆႇၼိုင်ႈ မိူၼ်ၼင်ႇမၢၼ်ႈၶဝ်ၵေႃႈ တူၺ်းဢဝ်ဢၼ်ပဢူဝ်းၶဝ်တႅမ်ႈလူင်းၼၼ်ႉသေ မိူဝ်ႈတႄႇမၼ်း တီႈၼႆႈၼႆႉ ပဵၼ်ဝၢၼ်ႈပဢူဝ်းၶဝ် ယူႇသဝ်းမႃး သမ်ႉဝႃႈၼႆထႅင်ႈၶႃႈၼႄႈ။ ၵႂႃႇတူၺ်းၼႂ်းဝီႇၵီႇဝီႇတီႇဢူဝ်ႇ ဢၼ်မၢၼ်ႈၶဝ်တႅမ်ႈလွင်ႈပိုၼ်းဝဵင်းတူၼ်ႈတီးၼၼ်ႉၵေႃႈ ဝႃႈဝႆႉၸိူင်ႉၼႆ။ တေႃႈၼင်ႇ ၼႂ်းၼႃႈလိၵ်ႈဝီႇၵီႇဝီႇတီႇဢူဝ်ႇၽၢႆႇတႆးၵေႃႈ သမ်ႉတႅမ်ႈၸိူင်ႉၼႆ ၼင်ႇၵဝ်ႇၶႃႈ။ ၶႃႈထၢင်ႇတႄႉ ဝီႇၵီႇဝီႇတီႇဢူဝ်ႇတႆးၵေႃႈ ဢမ်ႇသွၵ်ႈဢမ်ႇသၢႆႇပိုၼ်းသင်သေ ၵႂႃႇၵေႃႇပီႇမႃးတီႈ ဝီႇၵီႇဝီႇတီႇဢူဝ်ႇမၢၼ်ႈၼၼ်ႉၵူၺ်းၶႃႈယဝ်ႉ။ ၵဵဝ်ႇၵပ်းလူၺ်ႈလွင်ႈပိုၼ်းၼႆႉ ၶႃႈယၢမ်ႈဝႃႈယူႇ ယႃႇပေၵိုင်ႉၵၢင်ႉၼႅတ်ႈယုမ်ႇၵမ်းလဵဝ်။ ၵူၼ်းတႅမ်ႈလိၵ်ႈၼိူဝ်သူဝ်ႇသျႄႇၶဝ်ၵေႃႈ ယႃႇပေၸူးၵၢၼ်ငၢႆႈသေ တႅမ်ႈလူင်းၼႄပိူၼ်ႈ ၶႂ်ႈသင်ႇလၢတ်ႈၵႂၢမ်းၼင်ႇၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ၵူၼ်းၶိူဝ်းၼိုင်ႈၶိူဝ်းၼႆႉ ဝိၺိၺ်ႇၶွၼ်ငဝ်းသူ ပဵၼ်ဢီႈသင် ပဵၼ်ဢၼ်လႂ် ပေႃးပိူၼ်ႈထၢမ်မႃးၼင်ႇၼႆၼႆႉ မၢင်ၸိူဝ်းသမ်ႉတေတွပ်ႇဝႃႈ ပဵၼ်ၽိင်ႈငႄႈၽိင်ႈတုင်း၊ မၢင်ၸိူဝ်းသမ်ႉတေဝႃႈ ပဵၼ်ၵႂၢမ်းလၢတ်ႈၼႆၵေႃႈတေမီး။ ၵူၺ်းၵႃႈ ၶေႃႈဢၼ်မၢၼ်ႇမၼ်းတႄႉ ဝိၺိၺ်ႇၶွၼ်ငဝ်း ၵူၼ်းၸၢဝ်းၶိူဝ်းၼိုင်ႈၶိူဝ်းၼႆႉ ပဵၼ်ပိုၼ်း တေလႆႈဝႃႈၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ၼႆႉတႄႉ ပဵၼ်တၢင်းႁၼ်ထိုင်သုၼ်ႇတူဝ်ၵဝ်ၶႃႈၵူၺ်းၶႃႈ။ ပိုၼ်းဢၼ်ဝႃႈၼႆႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈ ဢၼ်ပဵၼ်ပူၼ်ႉမႃးၼၼ်ႉ လၢႆလၢႆၵူၺ်းၶႃႈ။ ပိုၼ်းဢၼ်ဝႃႈၼႆႉ ႁဝ်းၶႃႈပဵၼ်ၽႂ် ႁဝ်းလုၵ်ႉတီႈလႂ်မႃး မိူဝ်းၼႃႈၼႆႉ တေသိုပ်ႇၵႂႃႇတၢင်းသဵၼ်ႈလႂ်သေၵႂႃႇ မၼ်းပဵၼ် ရူပ်ႉမႅပ်ႉ ဢၼ်ၼိုင်ႈၶႃႈဢေႃႈ။ ပဵၼ်ဢၼ်တေၸီႉၼႄသဵၼ်ႈတၢင်း ဢၼ်ႁဝ်းတေသိုပ်ႇယၢင်ႈၵႂႃႇမိူဝ်းၼႃႈၼၼ်ႉၶႃႈဢေႃႈ။ ပိုၼ်းႁဝ်း ပိုၼ်းၶိူဝ်းႁဝ်း ပေႃးႁဝ်းဢမ်ႇၵႅတ်ႇၶႄ ပေႃးႁဝ်းဢမ်ႇထိင်းသိမ်းဝႆႉလီလီ ဢမ်ႇၼၼ်ၵေႃႈ ပေႃးႁဝ်းဢမ်ႇဝႆႉၵႃႈၶၼ်မၼ်းၼႆ ပိူၼ်ႈတၢင်ႇၶိူဝ်းတေမႃးပိၼ်ႇလႅၵ်ႈလၢႆႈ ယႃႉလႅဝ် မူၺ်ႉၵွႆပႅတ်ႈၶႃႈဢေႃႈ။ ႁိူၼ်းၸဝ်ႈၵဝ်ႇ ပိူၼ်ႈတၢင်ႇၶိူဝ်းတေမႃးႁဵတ်းၶွင်ၶဝ်သေ တေလၢတ်ႈဝႃႈ ၶွင်ႁဝ်း ႁဝ်းႁဵတ်းဝႆႉလူင်ၼႆသေ တေလႆႈၶၢမ်ႇတၢင်းပိူၼ်ႈ ၶီႇၼဵၵ်းတဵၵ်းတဵင် ပေႉၵိၼ်ႁဝ်းလႆႈငၢႆႈငၢႆႈၼၼ်ႉၶႃႈဢေႃႈ။ ၵူၼ်းၶိူဝ်းၼိုင်ႈၶိူဝ်း ပေႃးပိုၼ်းမၼ်းႁၢႆၵေႃႈ ပွင်ႇဝႃႈ ၶိူဝ်းၼၼ်ႉတၢႆယဝ်ႉ တေလႆႈဝႃႈၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ဝဵင်းလူင်တူၼ်ႈတီးႁဝ်းၶႃႈၼႆႉ မၼ်းပဵၼ်မၢၵ်ႇႁူဝ်ၸႂ် တွၼ်ႈတႃႇၸၢဝ်းၶိူဝ်းတႆးႁဝ်းဢၼ်ၼိုင်ႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈမၼ်းပဵၼ်မၢၵ်ႇႁူဝ်ၸႂ် ၸၢဝ်းၶိူဝ်းတႆးႁဝ်းဢၼ်ၼိုင်ႈလႄႈ ၼႂ်းဝီႇတီႇဢူဝ်ႇႁူဝ်ၼႆႉ တေလၢတ်ႈၼႄလွင်ႈ ငဝ်ႈပိုၼ်းဝဵင်းတူၼ်ႈတီး တႄႇၸႃႉပေႃႇပဵၼ်မႃးၼၼ်ႉၶႃႈဢေႃႈ။ ဝဵင်းလူင်တူၼ်ႈတီးႁဝ်းၶႃႈၼႆႉ ပဵၼ်ၽႂ်ၵေႃႉလႂ် တႄႇတင်ႈပဵၼ်ဝဵင်းမႃး ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ မိူဝ်ႈပၢၼ်ၶူဝ်ႇလူဝ်ႇၼီႇဢင်းၵိတ်ႉၶဝ် တႅမ်ႈတၢင်ႇမၢႆပိုၼ်းဝႆႉယူႇလႄႈ တေဢဝ်လွင်ႈၸိူဝ်းၼၼ်ႉသေ မႃးတေႃႉတႆႇၶႆႈၼႄၵႂႃႇ ႁႂ်ႈလႆႈပဵၼ်တၢင်းႁူႉၼမ် တၢင်းႁၼ်ၵႂၢင်ႈ တွၼ်ႈတႃႇၸိူဝ်ႉၶိူဝ်းၵဝ်ႇတႆးၼၼ်ႉၶႃႈဢေႃႈ။ ဢမ်ႇမီးယိူင်းဢၢၼ်း ႁႂ်ႈၸၢဝ်းၶိူဝ်းၼႂ်းမိူင်းတႆး ယူႇသဝ်းႁူမ်ႈၵၼ်ၼႆႉ ၶိူဝ်းၼိုင်ႈလႄႈၶိူဝ်းၼိုင်ႈ ႁႂ်ႈၽိတ်းၽႅၵ်ႇ မေႃပၼ်တႅၼ်းႁူဝ်ၵၼ် ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ ႁႂ်ႈပွင်ႇၸႂ် ၼင်ႇၼႆသေၵမ်းၶႃႈ။ လွင်ႈတြႃးမၢၼ်ႇ ဢၼ်ၸိုဝ်ႈၸႂ်ႈၼႆႉ ပေႃးၸဝ်ႈၵဝ်ႇ ၶိုင်ထူမ်တူမ်းဝႆႉပႅတ်ႈၼႆ ပွင်ႇဝႃႈ ယႃႉသၸ်ႉၸႃႇၼိူဝ်ပိုၼ်း ၽွၵ်ႈသၸ်ႉၸႃႇၼိူဝ်ပိုၼ်းၶႃႈဢေႃႈ။ ၵွပ်ႈၼၼ် ပေႃးတေလၢတ်ႈလွင်ႈပိုၼ်းမႃးၼႆ တေဢမ်ႇလႆႈၵဵင်ႇၸႂ်ၽႂ် တေဢမ်ႇလႆႈဢႃးၼႃႇၵေႃႉလႂ် တေလႆႈလၢတ်ႈဢၼ်ၸိုဝ်ႈဢၼ်ၸႂ်ႈမၼ်းၵူၺ်းၶႃႈ။ ဝဵင်းတူၼ်ႈတီးႁဝ်းၶႃႈၼႆႉ ပေႃးဢဝ်တီႈလွႆလုၵ်ႈၼႆႉသေ တႅၵ်ႈထတ်းတူၺ်း ၼႃႈၼမ်ႉပၢင်ႇလၢႆႇၼႆ တေသုင်သေ ၼႃႈၼမ်ႉပၢင်ႇလၢႆႇ 4712 ထတ်းၶႃႈဢေႃႈ။ ၼႂ်းၸိုင်ႈမိူင်းၽွမ်ႉႁူမ်ႈတုၼႆႉတင်းသဵင်ႈ တေဢဝ်တႃႈၵုင်ႈတႃႈလိူဝ်ၼၼ်ႉမႃး ဝဵင်းတူၼ်ႈတီးႁဝ်းၶႃႈၼႆႉ ပဵၼ်ဝဵင်းလူင်ဝဵင်းၼိုင်ႈသေ လႆႈႁူႉဝႃႈ မီးဝႆႉၶပ်ႉမၢႆထီႉႁႃႈၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ဝဵင်းတူၼ်ႈတီးၼႆႉ ပဵၼ်ဝဵင်းငဝ်ႈၸိုင်ႈၸိုင်ႈတႆးသေ မီးတီႈမိူင်းတႆးပွတ်းၸၢၼ်း မီးၼိူဝ်သဵၼ်ႈတၢင်းၵႂႃႇ တႃႈၶီႈလဵၵ်း ၵဵင်းတုင် မီးၽၢႆႇႁွင်ႇ ဝဵင်းယွင်ႇသူၺ်ႇလႄႈ ၼွင်ႁၢႆးယႃႈ။ ဝဵင်းတူၼ်ႈတီးႁဝ်းၶႃႈၼႆႉ ၸိုဝ်ႈသဵင်ယႂ်ႇလူၺ်ႈ ပွႆးလိူၼ် 12 မူၼ်း ဢၼ်တင်းၼမ်ႁူႉၵၼ်ဝႃႈ ပွႆးႁူင်းၾႆးဝိၼ် ပွႆးၵထိင်ႇၼၼ်ႉၶႃႈဢေႃႈ။ ႁူမ်ႈဝႃႈ ပဵၼ်ဝဵင်းငဝ်ႈၸိုင်ႈမိူင်းတႆးသေတႃႉ ၵူၼ်းယူႇသဝ်းတီႈဝဵင်းတူၼ်ႈတီး ၵမ်ႈၼမ်ၼႆႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈတႆး။ ၼွၵ်ႈသေတႆး တေမီးထႅင်ႈ ၸၢဝ်းၶိူဝ်းမၢၼ်ႈ၊ ၸၢဝ်းၶိူဝ်းမၢၼ်ႈၼွင် ဢၼ်ၶဝ်ႁွင်ႉဝႃႈ ဢၢင်းသႃး လႄႈ ၸၢဝ်းၶိူဝ်းၶႄႇ၊ ၸၢဝ်းၶိူဝ်းၵလႃး လႄႈ ၸၢဝ်းၶိူဝ်းပဢူဝ်းၶဝ်ၵေႃႈ ယူႇသဝ်း ၶူၼ်ႉၶဝ်ႈလေႃးလႄးၵၼ်ဝႆႉ တင်းၼမ်ၶႃႈဢေႃႈ။ တႄႇဢဝ်ပၢၼ်ဢင်းၵိတ်ႉမႃး တေႃႇထိုင်ပၢၼ်ယၢမ်းၼႆႉ ဝဵင်းတူၼ်ႈတီးၼႆႉ ပဵၼ်ဝဵင်းပၵ်းလုမ်း လူင်ပွင်ၸိုင်ႈ တႃႇမိူင်းတႆးပွတ်းၸၢၼ်းၶႃႈဢေႃႈ။ ပေႃးတူၺ်းၼႂ်းပိုၼ်းဢင်းၵိတ်ႉၶဝ် တႅမ်ႈမၢႆဝႆႉ လွင်ႈပိုၼ်းဝဵင်းတူၼ်ႈတီးၼၼ်ႉၼႆၸိုင် တေလႆႈႁၼ်ဝႃႈ ဝဵင်းတူၼ်ႈတီးၼႆႉ လႆႈတႄႇတင်ႈမႃး မိူဝ်ႈပီၶရိတ်ႉ 1894 လိူၼ်သႅပ်ႇထႅမ်ႇပႃႇ။ မိူဝ်ႈတႄႇတႄႉ ပဵၼ်တီႈၵူၼ်းၵႃႉၵုၼ်ႇၶဝ် ၵူၼ်းသိုဝ်ႉၵူၼ်းၶၢႆၵၢတ်ႇၶဝ် မႃးၶွၼ်ႈတုမ်ၵၼ် မႃးၵႃႉသိုဝ်ႉၶၢႆတေႃႇၵၼ် ဝႃႈၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ဝၼ်းဢၼ်တႄႇတင်ႈဝဵင်းတူၼ်ႈတီးၼႆႉ ပဵၼ်ဝၼ်းထီႉ 15 လိူၼ်သႅပ်ႇထႅမ်ႇပႃႇ ပီၶရိတ်ႉ 1894။ ဝၼ်းထီႉဢၼ်ၼႆႉၼႆႉ ပဵၼ်ဝၼ်းဢၼ် ယုၵ်ႉၶၢႆႉတပ်ႉဢင်းၵိတ်ႉၶဝ် ဢၼ်ပၵ်းသဝ်းဝႆႉတီႈမိူင်းသွၵ်ႇ ၸႄႈဝဵင်းယွင်ႁူၺ်ႈၼၼ်ႉသေ ၶၢႆႉမႃးတီႈတူၼ်ႈတီး။ တပ်ႉၶၢမ်ႇမိူင်းတႆး တပ်ႉဢင်းၵိတ်ႉၶဝ်ၼႆႉ မိူဝ်ႈတႄႇမၼ်း ၶဝ်မႃးတမ်းဝႆႉတီႈမိူင်းသွၵ်ႇ။ ၵဵဝ်ႇၵပ်းလူၺ်ႈလွင်ႈၸိူဝ်းၼႆႉသေ ဢင်းၵိတ်ႉၶဝ်ၵေႃႈ တႅမ်ႈတၢင်ႇမၢႆပိုၼ်းဝႆႉယူႇၶႃႈ။ မိူဝ်ႈ 1889 ၼၼ်ႉ ဢင်းၵိတ်ႉၶဝ် ႁုပ်ႈသိမ်းလႆႈ မိူင်းမၢၼ်ႈပွတ်းၼိူဝ်ယဝ်ႉၼႆၵေႃႈ ၼင်ႇႁိုဝ်တေပူၵ်းတင်ႈ ပၢႆးဢုပ်ႉပိူင်ႇမိူင်းၵေႃႇလူဝ်ႇၼီႇၶဝ်ၼၼ်ႉၼႆသေ ၼႂ်းမိူင်းတႆးၵေႃႈ လူဝ်ႇမီးလုမ်းဢုပ်ႉပိူင်ႇဝႆႉၼႆသေလႄႈ ၸင်ႇဝႃႈ ဢင်းၵိတ်ႉၶဝ် လုၵ်ႉမိူင်းမၢၼ်ႈသေ ၶိုၼ်ႈမႃးမိူင်းတႆး။ မိူဝ်ႈတႄႇၸႃႉမႃးၽႅဝ်တႄႉ တပ်ႉၶၢမ်ႇမိူင်းၶဝ်လႄႈ လုမ်းဢုပ်ႉပိူင်ႇၶဝ် လႆႈမႃးတမ်းဝႆႉတီႈမိူင်းသွၵ်ႇ ၸႄႈဝဵင်းယွင်ႁူၺ်ႈၼၼ်ႉၶႃႈဢေႃႈ။ လုၵ်ႉတီႈမိူင်းသွၵ်ႇၼၼ်ႉသေ တႃႇတေယုၵ်ႉဢဝ် တပ်ႉၶဝ် လုမ်းဢုပ်ႉပိူင်ႇၶဝ် ၶၢႆႉမႃးတီႈတူၼ်ႈတီးၼႆႉၵေႃႈ လႆႈႁူႉဝႃႈ ဢမ်ႇငၢႆႈငၢႆႈၼင်ႇၵဝ်ႇၶႃႈ။ ၶဝ်လႆႈမႃးလဵပ်ႈႁဵၼ်းတူၺ်းၼႃႈလိၼ် လၢႆပွၵ်ႈလၢႆၽဝ်ႇယဝ်ႉၵွၼ်ႇ ၸင်ႇတေၶၢႆႉမႃး ဝႃႈၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ မိူဝ်ႈ 1894 လိူၼ်သႅပ်ႇထႅမ်ႇပႃႇ ဝၼ်းထီႉ 5 ၼၼ်ႉ တႄႇၸႃႉမၵ်းမၼ်ႈ ႁဵတ်းပဵၼ် ဝဵင်းဢွၼ်ႇ တီႈပၢင်လိုဝ်ႈသဝ်း ၵူၼ်းသိုၵ်းဢင်းၵိတ်ႉၶဝ် ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈဝႃႈ ယႃႇသီႇၽႃႉၽူၼ် တီႈၼိူဝ်လွႆၼႆႉ ငၢႆးမိူၼ်မိူင်းဢင်းၵိတ်ႉၶဝ်ၼႃႇ ၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ မိူဝ်ႈဢင်းၵိတ်ႉၶဝ် လုၵ်ႉမိူင်းသွၵ်ႇသေ ၶၢႆႉမႃးၼၼ်ႉ ၶဝ်ယုၵ်ႉၶၢႆႉလုမ်းၶဝ် လုမ်းၵူႈပၢႆးပၢႆး မီးယူႇ 17 လုမ်း။ ပိူင်ယၢင်ႇမၼ်း မိူၼ်ၼင်ႇ လုမ်းၽၢႆႇဢုပ်ႉပိူင်ႇ၊ လုမ်းၽၢႆႇပႃႇမႆႉ၊ လုမ်းၽၢႆႇၵေႃႇသၢင်ႈ၊ လုမ်းၽၢႆႇပၢႆးမေႃယႃ၊ လုမ်းၽၢႆႇၵႄႇမေႃယႃ၊ လုမ်းၽၢႆႇပလိၵ်ႈ၊ လုမ်းၽၢႆႇတႅပ်းတတ်းတြႃးလႄႈ ၽၢႆႇၵူတ်ႇထတ်းၵုမ်းထိင်း၊ လုမ်းၽၢႆႇပၢႆးမိူင်း၊ လုမ်းၽၢႆႇၽၼ်ႇတႃႇ၊ လုမ်းၽၢႆႇတိုၵ်းလိၵ်ႈလႄႈ လုမ်းၽၢႆႇသၢႆလုမ်း ၸႃႉၵႂႃႇ မီးယူႇ 17 လုမ်း လႆႈႁူႉၼင်ႇၼႆ။ မိူဝ်ႈတႄႇဝဵင်း ဢဝ်တၢင်းၵႂၢင်ႈၼႃႈလိၼ်မွၵ်ႈ 2000 ဢေႇၵႃႉသေ တႄႇႁဵတ်းပဵၼ်ဝဵင်း ၽွၵ်ႈသဵၼ်ႈတၢင်း တၢင်းၸၢၼ်း တၢင်းႁွင်ႇဢွၼ်တၢင်း။ ပေႃးယဝ်ႉၼၼ်ႉ ၽၢႆႇတၢင်းဢွၵ်ႇ သဵၼ်ႈတၢင်းမိၼ်းလၢၼ်းၼၼ်ႉ ၸင်ႇၵွႆႈတႄႇပွၵ်ႉသေ တပ်ႉပလိၵ်ႈ ဢၼ်ၶဝ်ႁွင်ႉဝႃႈ ယႄးသၶၢၼ်း လုမ်းလႄႈ မူႇလူင်ငၢၼ်းယူင်း ၸႃႉၵႂႃႇတင်းၼမ် ဝႃႈၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ တပ်ႉပႂ်ႉဝဵင်း ဢၼ်လႆႈယုၵ်ႉၶၢႆႉမႃးတီႈမိူင်းသွၵ်ႇၼၼ်ႉ ႁွင်ႉမႃးဢဵၼ်ႁႅင်းသိုၵ်းဢင်းၵိတ်ႉၶဝ် 50 ၵေႃႉ ဝႆႉၽၢႆႇတႂ်ႈၸဝ်ႈၼႃႈတီႈၵူၼ်းမိူင်းၶဝ်ၵုမ်းၵမ် ဝႃႈၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ၽၢႆႇႁွင်ႇဝဵင်းၼၼ်ႉ ပဵၼ်ပွၵ်ႉၸၢဝ်းတႆးယူႇသဝ်းလႄႈ တီႈႁိမ်းၼၼ်ႉ တေမီးပႃးထႅင်ႈၵၢတ်ႇ သမ်ႉထႅင်ႈ ႁဵတ်းဝႆႉပၼ်ပႃးပွၵ်ႉၸဝ်ႈၾႃႉၶဝ်သေလူးၵွၼ်ႇ။ ၵၢတ်ႇတႄႉ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈႁဵတ်းဝႆႉၵၢတ်ႇယႃႇယီႇ ၸူဝ်ႈၶၢဝ်းၵူၺ်းၼႆလႄႈ 5 ဝၼ်းၸင်ႇမီးၼိုင်ႈၵၢတ်ႇ။ တၢင်းၵႂၢင်ႈၵၢတ်ႇ တေမီးမွၵ်ႈ 50 ထတ်းၵူၺ်း။ ၸိူဝ်းႁိမ်းႁွမ်းၼၼ်ႉ တေမီးပွၵ်ႉတႆးလၢႆလၢႆ ဝႃႈၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ သဵၼ်ႈမၢႆၵူၼ်းဢၼ်ယူႇသဝ်း ၼႂ်းဝဵင်းမႂ်ႇတူၼ်ႈတီး မိူဝ်ႈယၢမ်းၼၼ်ႉ ပေႃးဢဝ်ဢၼ်ဢင်းၵိတ်ႉၶဝ် တႅမ်ႈမၢႆဝႆႉ မိူဝ်ႈပီ 1897 လိူၼ်ၸုၼ်ႇၼၼ်ႉ ဝႃႈၼႆၸိုင် ႁူဝ်ၼပ်ႉၵူၼ်းတင်းသဵင်ႈ မီးယူႇ 1247 ၵေႃႉ၊ လင်ႁိူၼ်း မီးယူႇ 336 လင်။ ႁူဝ်ၼပ်ႉၸၢဝ်းၶိူဝ်းဢၼ်ယူႇသဝ်းၼၼ်ႉသမ်ႉ တေပဵၼ် မိူၼ်ၼင်ႇ ၸၢဝ်းၶိူဝ်းတႆး ႁူဝ်ၵူၼ်းၸၢဝ်းၶိူဝ်းတႆးတင်းသဵင်ႈ မီးယူႇ 851 ၵေႃႉ၊ ၸၢဝ်းၶိူဝ်းမၢၼ်ႈသမ်ႉ တေမီးယူႇ 175 ၵေႃႉ၊ ၸၢဝ်းၶိူဝ်းၵလႃးသမ်ႉ တေမီးယူႇ 189 ၵေႃႉ လႄႈ ၸၢဝ်းၶိူဝ်းၶႄႇသမ်ႉ တေမီးယူႇ 32 ၵေႃႉ၊ ႁူမ်ႈလေႃးၵၼ်တင်းသဵင်ႈ တေမီးယူႇ 1247 ၵေႃႉ လႆႈႁူႉၼင်ႇၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ယႃႇဝႃႈ မိူဝ်ႈပီ 1897 ၼၼ်ႉၵွၼ်ႇၶႃႈလႃႈ၊ မိူဝ်ႈပီ 1955၊ 1956 ၼႆႉၵူၺ်း ၸၢဝ်းၶိူဝ်းပဢူဝ်းၶဝ် ယႃႇဝႃႈတေမႃးပုၵ်းလင်ႁိူၼ်းယူႇသဝ်းၵွၼ်ႇလႃႈ။ ၼႂ်းထႅဝ်ၵၢတ်ႇ ၼႂ်းတႅဝ်းၵၢတ်ႇ ဝဵင်းတူၼ်ႈတီးၵူၺ်း ယင်းဢမ်ႇပႆႇလႆႈႁၼ်ၶဝ်သေၵေႃႉၶႃႈလူး။ ႁဵတ်းႁိုဝ်လႄႈဝႃႈ ဝဵင်းတူၼ်ႈတီးၼႆႉ ၸၢဝ်းၶိူဝ်းပဢူဝ်းၶဝ် မႃးတီႈၶႃႈလႃႈ။ ဢဝ်သၢၵ်ႈသေႇ ဢဝ်လၵ်းထၢၼ်ၵႃႈလႂ်သေ မႃးလၢတ်ႈ။ ပေႃးပဵၼ်ၵူၼ်းမႃးၼႆ ၵူၼ်းၵေႃႉလႂ် ၽူႈလႂ်သေမဝ်ႇဝႃႈ လွင်ႈတၢင်းဢၢႆၼႆႉ လူဝ်ႇမီးၶႃႈဢေႃႈ။ ကိုယ်ထင်ရာမြင်ရာ ဘာသက်သေ ဘာအထောက်အထားမှ မရှိဘဲနဲ့ လူအိုတွေဆီက ထွက်လာတဲ့ အရပ်ပြောစကား ပါးစပ်ပြောစကားကို သမိုင်းလုပ်ချင်လို့ မရဘူးဆိုတာ မြဲမြဲ မှတ်ထားစေချင်ပါတယ်ခင်ဗျာ။ မိူဝ်ႈတႄႇမၼ်း တီႈၼိူဝ်လွႆၼႆႉ မီးဝၢၼ်ႈဢွၼ်ႇလုၵ်ႈၼိုင်ႈ။ ဝၢၼ်ႈလုၵ်ႈၼၼ်ႉ ၸိုဝ်ႈႁွင်ႉဝႃႈ ဝၢၼ်ႈတူၼ်ႈတီး။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈမီးဝႆႉ တူၼ်ႈမႆႉတီးလူင်လူင် တူၼ်ႈၼိုင်ႈလႄႈ ၸပ်းဢဝ်ၸိုဝ်ႈဢၼ်ၼၼ်ႉသေ ၸင်ႇလႆႈပဵၼ်မႃး ဝၢၼ်ႈတူၼ်ႈတီး။ ပူႇၵၢင်ႉဝၢၼ်ႈတူၼ်ႈတီးၼၼ်ႉ ၸိုဝ်ႈႁွင်ႉဝႃႈ ပူႇၵၢင်ႉလုင်းၶမ်းလေႃႇ ၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ မၢၼ်ႈၸိူဝ်းဢၼ်မႃးၸွမ်းဢင်းၵိတ်ႉ မႃးႁၢပ်ႇထၢမ်းၵၢၼ်လုမ်းၼၼ်ႉ သမ်ႉဝႃႈ တူၼ်ႈတီးၼႆႉ မၼ်းႁွင်ႉယၢပ်ႇၼႃႇ၊ ဢဝ်ၸိုဝ်ႈတူၼ်ႈတီးၼၼ်ႉသေ ႁႂ်ႈလႅၵ်ႈလၢႆႈႁွင်ႉဝႃႈ တွင်ႇၵျီး ၼႆသေ လႆႈပဵၼ်မႃး ဝဵင်းတွင်ႇၵျီး ၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ၸိုဝ်ႈဝၢၼ်ႈတူၼ်ႈတီးၼၼ်ႉ သႂ်ႇပၼ်ၸိုဝ်ႈ ပူႇၵၢင်ႉလုင်းၶမ်းလေႃႇၼၼ်ႉသေ ၸင်ႇလႆႈပဵၼ်မႃး ပွၵ်ႉဢူးၵျီးၶမ်းလေႃႇ။ လိုၼ်းလၢႆးဝၢႆးမႃးၵေႃႈ ပဵၼ်မႃး ဢူးၵျီးၶမ်းလေႃႇယႅတ်ႉ။ ၽိူဝ်ႇထိုင်ပၢၼ်ၼႆႉမႃး သမ်ႉၶိုၼ်းယဵၼ်းပဵၼ်ၵႂႃႇ ဢူးၵျီးၶမ်းယႅတ်ႉ ဝႃႈၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ပိုၼ်းၸိူဝ်းဢၼ်ၶႃႈလၢတ်ႈၵႂႃႇၼႆႉ ဢမ်ႇၸႂ်ႈဢဝ် ဢတ်ႉတၼေႃးမတိ ၸဝ်ႈၵဝ်ႇသေ ၽၢမ်းတႅမ်ႈဢဝ်ႁင်းၵူၺ်းၶႃႈ။ ပဵၼ်လူင်ပွင်ၸိုင်ႈဢင်းၵိတ်ႉ ၵူဝ်ႇလူဝ်ႇၼီႇၶဝ် မႃးတႄႇတင်ႈတမ်းပိူင်သေ ၵေႃႇသၢင်ႈဝႆႉ ၸွမ်းၼင်ႇ ဢင်ႇၵႃႇလၵ်ႉၶၼႃႇ ဝဵင်းၼၼ်ႉသေ တၢမ်တူဝ်လူင်ပွင်ၸိုင်ႈဢင်းၵိတ်ႉၶဝ် တႅမ်ႈမၢႆတၢင်ႇပိုၼ်းဝႆႉၶႃႈဢေႃႈ။ ႁၼ်ယူႇ ပိုၼ်းဢၼ်ၸိုဝ်ႈဢၼ်မၢၼ်ႇမၼ်း၊ မီးယူႇ ႁူႉယူႇ ဢၼ်ၸိုဝ်ႈဢၼ်မၢၼ်ႇမၼ်း သမ်ႉၶိုင်လပ်းႁူလပ်းတႃသေ မႃးပိၼ်ႇလႅၵ်ႈလၢႆႈပႅတ်ႈ ပိုၼ်းဢၼ်ဝႃႈၼႆႉ တေလႆႈဝႃႈ ၵူၼ်းလီယူႇၶႃႈႁႃႉ။ ၸိူဝ်းၼႆႉၼႆႉ ၽေးမဵဝ်းၼႆႉၼႆႉ တႆးႁဝ်းၶႃႈၵူႈၵေႃႉ လူဝ်ႇၽၢင်ႉသတိသေ တေလႆႈၽွမ်ႉၵၼ် ႁႄႉၵင်ႈၵႅတ်ႇၶႄဝႆႉလီလီၶႃႈဢေႃႈ။ တွၼ်ႈတႃႇတေ ႁႄႉၵင်ႈၵႅတ်ႇၶႄ ထိင်းသိမ်း ၾိင်ႈငႄႈၾိင်ႈထုင်း လိၵ်ႈလၢႆးၵႂၢမ်းလၢတ်ႈလႄႈ ပိုၼ်းၸႃႉၵႂႃႇၸိူဝ်းၼႆႉ မၼ်းမီးပုၼ်ႈၽွၼ်းၼိူဝ်တႆးႁဝ်းၵူႈၵေႃႉၶႃႈဢေႃႈ။ ပိုၼ်းဢၼ်ဝႃႈၼႆႉ မၼ်းဢမ်ႇၸႂ်ႈၶိူင်ႈၵွင်ႈၵၢင်ႇလၢပ်ႈၼႃႇ၊ တႃႇဢဝ်သႂ်ႇၼႂ်းၵၢၼ်မိူင်းမဵဝ်းၼိုင်ႈၶႃႈ။ မၼ်းပဵၼ်လွင်ႈမၢၼ်ႇတြႃး၊ မၼ်းပဵၼ်တြႃးသၸ်ႉၸႃႇ၊ မၼ်းပဵၼ်ဢၼ်ဢမ်ႇၵူပ်ႉတုပ်ႉလႆႈမဵဝ်းၼိုင်ႈလႄႈ တႆးႁဝ်းလူဝ်ႇႁူႉၵႃႈၶၼ်ၼိူဝ်မၼ်းသေ လူဝ်ႇဢွၼ်ၵၼ်ဝႆႉၵႃႈၶၼ်ၼိူဝ်မၼ်းၶႃႈဢေႃႈ။ ပေႃးႁဝ်းႁူႉၵႃႈၶၼ် ပေႃးႁဝ်းဝႆႉၵႃႈၶၼ် ၶွင်ႁဝ်းၶူဝ်းႁဝ်းၵေႃႈ ဢၼႃႇၵၢတ်ႈတႆးႁဝ်းမိူဝ်းၼႃႈ တၵ်းတေႁၢင်ႈလီဢမ်ႇႁၢင်ႈၶႃႈ။ ၶႂ်ႈသင်ႇလၢတ်ႈဝႃႈ ႁႂ်ႈတႆးႁဝ်းၵူႈၵေႃႉ တႆးႁဝ်းၵူႈတီႈ ႁူႉပိုၼ်းၸဝ်ႈၵဝ်ႇတႆးလီလီသေ ႁႂ်ႈမေႃဝႆႉၵႃႈၶၼ် ၶွင်ႁဝ်းၶူဝ်းႁဝ်း၊ ႁႂ်ႈမေႃထိင်းသိမ်း ၾိင်ႈငႄႈၾိင်ႈထုင်း ၸဝ်ႈၵဝ်ႇတႆးႁဝ်းၼၼ်ႉသေၵမ်းၼႆ ၶႂ်ႈသင်ႇလၢတ်ႈၵႂၢမ်းၼင်ႇၼႆၶႃႈဢေႃႈ။ ၶွပ်ႈၸႂ်ၼိူဝ် ၸိူဝ်းမႃးပၼ်ဢဵၼ်ပၼ်ႁႅင်းၶႃႈႁဝ်း ယႂ်ႇယႂ်ႇၼမ်ၼမ် တႄႉတႄႉၶႃႈ။ ယူႇလႂ်ၵေႃႈ ႁႂ်ႈလွတ်ႈၽေးၶဵၼ်ၵူႈၵေႃႉသေၵမ်း။ မႂ်ႇသုင်တင်းသဵင်ႈၶႃႈ။